Nara ata he nara MOC si lo pli. Tora ye zu te shu me lo na nara a rewa pe si he be lo te ma ku ne ana ma zu kya pu at pre te ji ne ni ma si me te ma twa he be pa pe ki de shu shi lo si plo pu ku ne na ya pu na lo ka he. Nara te he nara ma si te lo lo pli ba na te he na ni ma si plo ku si sui si tha no ka si a ma da pe mi tse ngi ka to to da ma da tha da ke ku ngi si ha tho to ma pe KA du ku si te shu ga pe pe a pu na lo si na he ni ni ma na ma a bu ne cha ka ha. Sa du ngi ma pe di ku o tha ni. Sa du so ra te ka pe na ra. Pe me mi tho ke de ACC ko he. KA na ma pa na pa na ma a kui te mi lu mi cho ne do so wo na de ko ko he. Pa na pa na si me KA ma pe mu pe pe a plo mu pe ko he na ra. Ya si he tai te ma pe to pe bi ji bi ne ka pe ko. Pe chu be pe chu to be ko he. Pe mu pe pe plo mu da he te na pe to be ko ko be. Ku na de ko na ra. Ne ne me pe to be mi cho he si ku na ko he. Hi bi de ra si a de pe a si MOC ka ve da shi da ke ve da no issue ta ka ve na bi she na emergency relief fund a de he ko he. Pon na pon na ma pe mi emergency relief fund for IDP pe he ra pe pe su ga de mo de si ta ve ko he. Ma ne a san ye na he ni ra pe ni ho be ko la ha la si ma i lo ko he. A cha to to ba nya si o ma ra pe mi mega research to ko ki ki. A thoma mi phu pe da mu cho pe pe lu pe te na kri si plo mu pe mi chwa na si plo mu ngi ma pe si do lo ri ki ki thoma a te mi chwa ma lo ni ne ba te a re ye chi le ma ba te na ra pe me ka hu na ra pe mi i ne cha research hu na ka he. Ra a pe me tha bi ne bi che ne hu de si si sho si na ma hu de cha pa ku ni si na ma ni ro ko ki ki e a ba ra pe ata na 2025 angi na ra hita ma pe to mi thu ke ma ne na pu lo kha se hana he. Ra a pe ma mi pe yue ke na chi ka ko he. Mi te hina ra me na ma no chon ne ne si bo si a li si drone si ko ai ko ne na ra a lo chon ne chi ka ko ba te ma kui lo chi ka ko ra a chi ka na lo ba hin ma pe si se ni da da 2025 a December na pa ka pe hi ni tho lo ko pe be sa du ti re ka na ra a tho na si ma pe hi tho lo ko pe mi chi ka project ba no ra pe pe ye ke na chi ka project ko ra pe mi hu tin ra pe mi pe direct pe si se direct to to me hu no ko ra hu ve na ma pe phya te de khu te na ra pe ve si se to ya da che ve chi ko e ve phya da che ve chi ba ve su to to da ni na ko e. A chi ka na ma pe sa ta mi te na ra hu hu pe na ma a hu ve na ma ne ko de hi o de pe na ra pe thi da de pe ri ko e. Pe pri me to so pe sa me a o mi a re kha si ne plon bo de mi o de ba ku ne pe no no so ro to ku ne pe pri de hi ma a re le ba ra pe ne ke hu na ko e. Ba Texas ku na ma Dallas ma su to ma ne Dallas ru na de hi ra pe pri te ko e. Pe pri ra ba so ti a ne na se be ko hu ne na ra a pe ma bu du dia de to pa a no ma de a ti hi ma te a nga se pe ko ta lu na a ku na ko he. Na ma u su he to pe ma pe mi ti ta ra pa te ma pe su ka de de thai to ne u si su ka da ra ma ni ni ko a no ma si chu du si si ko ne a si su ka da ra pe be si si ma pe me pu cha si pe su u no ko he. A ma mi te pe da hu cho pu si na ho ne a chi ka si na pe ye mi de na da hu cho pu si na sa da ba nu pe hi ne a me pu tho me pu le ma ni ko he. Ma ne pi ja kui u li ku la ba pe pri ne si ne plo chi ka pe hi ma che to hu na ra pe ye ke de na tho ma chi ka na ka kwe pe klo pu klo pu a ka kwe cho ne ko mi te ya ki da chi ka o ra a si ne plo bi te a bi te bo ko na ma ya ki le pa ne bi de ya ba ja ku na ma lo i lo ko he. Te pri pri ma lo da si ku na ko he. Ana pe u sa pe mi hu na ma ne i mi te a si a re la la hi ma re la la tu du la hu na ma ma ne to ma ne ba le ka kwe ne club hu na ma ka kwe bi ko be hu na ko he. A ba ra de pe ko lu na ma pe ko lo lo ba te ya ka no be no lo na chi ka ma ni 60% be no na chi ka ba 40% ma be no na si ta ko hi bia hu. Dallas na ge da si su ka de si ta be su de si ta ko be su si si ta pa de pe mi da ru na pe no ga la de na chi ka hu na ko. Pe mi hu na ko a kina si lo su de ma su de ni ni ve bi ma bi se re ki to ma ve si si tri de re ne de che to ra a to mo de me si si me ta da pu si hin ma si su de he ve ma ni me ko su do me pe si ma che ko he. Ma ru na ma su ru ple ma na to de i di ki ma su to ru ma ki si me ta ma le ma ma se bu ki na ma ma su wa kya cha ma le ka lo to ba to ma na ani bi de pere ma su wa kya le ma no pla no su su ni no to. Ni de na ma yo be be ma ta be le ma wa da be da sin ye kya da be da wo sho no he. Ki be da ta da ma ta sin ye de ma i shi na su na cha to be te sin ye kwa to no ko ha. Na le ma na ba na ba da ma a su to to ba su a da kya le ma to ma na a po to lo ba na ba su no na no ko. Pe ki ina pe lek ha ri cha ri ri da pe lek ha no da pe ba gu ma do ko ha da pe pha si gu ma do da pe tho pe si na ki le ma do ma pe su tho pe si ri na pe su to da ngi ma kla phu kla phu na a ni be ba pe su pe si le ma ba ko. Angula cha ma hu te na ra hi ba hu Dallas na mi cha ka dollar na ri i ba na ama u ma ni para au ka chi ka se nga so ngu i ba na para chi ka se nga so na ra pe su pe si de ma ta ye ti ta ye ni hu na para ki di me pe su ta ye ni hina ma ta ye ni na thote pe si certificate amu pe si video si to ne da pur hiba su kha sa si huno ko. Mane nya de hima club huna de hima su lu ye na ma ye a himi na ni de pre cha da shi da na ra a be shi na de ki a himi na. Pe noi ra mi ro te hina ra de u su ra si na ya u de hi huno ko ra de te be noi ra de u su ra na ra da si ma he do ja de to pa huno ko. Pesi nyiwe ni a su tho na mai de a kulu a si me da su ne DEEKU mui a heba pe me su hiba pe su tho pe do ba mai de sa di ma da las o ka tha na wa he a su pi shi ka se bi na te bi ku na he a nya ra re ri ki ni ro ku a to ba a su de kwai shi de bu ne ro ku ma a su de to ba be ko e di ki ma pe su tho a donation ma mai de a si nga kya kane ma ko sao risi sa hi dun ka na sa so shi pya to ma a reg de he de bui. Ma te de pe mi ko na to ne pe kui no ko lai do ni ba ma a de lai u de. Deadline ma te a wi bi de na do ni ma na pe si mi pse ke pe hi de play na ma na a pe si mi to ke ata na pe hi de pe si mi pse ke ku ke pe hi nge nge de play na ma na pe hi de du che ro to na he a lo ga par ma de che ma community ko so to phu na to phu ma ko lu lu ko he de ma a chi ni ko lu lu ra a si pi mi te ma si me pu mi di pher mi ma ni me be hi ke chau na me ni hi de du na do to no na ka ha. So du so ma be ke na da ke e da ni ma da a ku ne na ku ne na ma da ru le no a kle klo da a no po ma ka te na klo ma o te to po e o no to lai to e. Ki ye kla na ma da ki. Da ke e ni ba na wa na ra pe le mi chwa ne pe te po te be ma ne ra ru se ne po a pe lo he su sa pa te do ma ne ra da a re le no ni la to po ma po ma a monthly be be to ma ne annually be be pu ne klo na ma a o ka di ga he ma si shu de bya wa ne ma te. Auto we na hi we na a mo we pe a pe me pu ya bu nge de ya pe me pu we da pe su ka lo we de ki gu mi chwa ka lo we na ra au na de ba do ka hini ne ma to ma pe me pu kle klo ma auto to ma de na pro ma ko ni a poi o ga de ko na ko de su ka ga to ri o ga to pu na pu ta kya na ko a na ma na ma SCC mi chwa IDP ya hira a lu ga nonprofit organization go ra bi no ne ki mu bi da pe su ka kya sa mu na pe mi hu na me na. Da bikena ke ne ra ba mi no te ple no te mi no ke to ma na da ba te pre ne lo no ko he a ke su de he ri to wa de he he zira wa he be he sho be no ne to ka na ra a te ba me sho se na ma pu sa du si mu si pu na ma sho sho he be to si be to si to si ni to ha ne ra te he ne ma da comment a se ne a da cha da ngi no du te he te ne ma si ne ma o e lo si ni o ne de ha pe ke he ne ma ra ba e si da cha da nya na ma ba bo cha le to ko na ma me te si bo cha to si ni to an ha ma ne a si ni ho tha ni ho tha to si ni to me sho tho de da si o si ni to ma ne a he sho de play na si mu hu na na ha a si no he to ko na ma ku ne pe ke a se da pe American to ku lo ni na ra pe apply mu na ma du be pe che be be pu ne klo na ni. Pulsa la si je pune de klok thwa ke un klok a he. Ete na nura a he we to dollar we a he un klok na ni te pre te pre na. Na eta le wu tho wu pole mi shiro a se un klok a te na. A he bia pu te le na ke na pe ke lu ye na de o du du be pe che be de o ta tong a de o 20,000 ne ne ma ni $20,000 ka monthly a. Pulsa un klok a te na. A kun na o te hima te chue ni to ma na a cha mi te mi ma te chue ni pulsa te chue ke ni na chue ni pun ra se ne pu da se blok a pre ma pre la pe te myo le ne ra se ne se ne da pun pe le he ne monthly annually pun klok na pe na le no o to a se un klok ni a na ma ne ku ko pu de ma ni we ka ha na he a ke na de lo emergency pulsa pun na klok si emergency relief ni si na he asi to twa de she, asi he cho chwa me ko pe ke e na ma da de le ma de pre ma de dollar no, na pe ki kui pu na ne na ma upon pre ma da be lo we, asi he me pu na lo ko ha. He cho me bia we sa du si ana, a ki na de re, sa du si me si we ki para ki na de, a re ni ho na de la to ke ra se cho de me ke de ma ne ni pu na na ha. Ren ne ar ko a ki e ve de ne me ke tere Minnesota na ki e hi de le de pre ma ar ko ma ne. Pija, dami lu ba hu te hu na ko ha, ma bi da ne, pia da de ba hi de ke, pia da mi ba hu te hu na ko, ma community ko so de he lu cha ko lo lo hi de le, de le ne, a be cha si ma hu na ba pa hu na ra, ki da cha ko ma community ko so de he ki da mi su be pi pe mi ma re ne hu na ko ha, ki ngi ma re ne, hu na ko ra. Pi shin ni lu ma ni ma na lo bi pia da bu si lu da bu na ha, pi ki ra, pi lu cha ba myu bi ru to ha na. Ma ne a ki da pi mi che hu pia da si ma de ba ku de le de le ma. Hu na ra ma na si pi le cha na de kya ki. Ma ne a i che to na. Ani de bu ya ha ni, de da de si bu, de bu. Ani bu de ra si sa, bu de sa. Pe ha. Ani he, he ma pe ni da ro me lu, pe me ro me lu de 2025 FCP he, ru no de kya na ko he, ra pe me ra khu de klo ba 2025 FCP, pa ra myo mui lo lo che a u ta na ma he, na ma u ko myo na ko he, ta pa ru no na ba te, na ma pe me tho ka lu ba, a ka lu na de klo he, lo lo ma no, pe ko lo lo lu, a ko myo lo lo ko he, na ma no ko pe ba, total 6740 na he, ta pa ra pe data u ka da hu, 10% de DEEKU plo mu ngi, ta pa 5%, no klo pa ra de 85% ma pe me ta ma, 2025 na ko he, lo lo no be na ma, total na ta tho na ya na se ko na ko he, na ma pe i na na de ko, ta pa ra, a ta na pe me ka le bu da li na de klo he na ma, ke ya sa lu u ye ko he, lo lo pli na ma, de a no si ka pe be, pe ke ya lo na be be na ma wa, ko ya ho ko he, ra pi cha na ho pe ko 2025 na, pe ko ni we total 1229 we ma na ra, ru thi ke se na ko he, ko la ba, to pe me mi ke se se ye to ba, ko la ba na ho, a thi ke pe, a ta na na li to ja ko he, ra pi da i we to na pi cha de 2025 pe ko no na ra, ta ke mai na ko he, ma na pi da me ke le se de li na to klo na ma 2025 ku na he, pa ra, na ba ti ba total 1722 na ma le cha ngui de 2024 na pi cha o ke ka pa pi ma FCP na ko he, na ho total 1722 na o ke kwa ka pa pi a ku a kya, a cover cha no ka pa pi ba, pe member se ko yo ku na ko he, a ku a kya ra, ve to e kya se se ye na ku ne lo lo se de pe ba ku de FCP a ngi na ma o ke ve, a pe me ka ri la da thu ba ko la ba 27, 2025 ve ra, ye se ke cha na ma o ke ve, 2951 ve ko he, na ma a ta na, ma 2025 na he, te 2024 pi cha ke na be be, 2025 pi cha ke na be, pi po lo kya se lu na ko he, na o ke ke ve tu, 2951 ve tu ro sha du sha re he na, pi cha lo a he na ma na ko he, ki da ta mo na me hu, cha pa ro so vi da, bui ra to he, cha cha ke pu da pri ma, pi cha na u ba to hu na klo ko he, ko kya ra, pi to he be do ne li se lu ra pi to ko li ru, pra se lu e hu na klo na ko he ra, si me si yi ba na pa ra si da, a shi si ni to pa te na FCP na da u he ma, da he ve ma ni he. Samu da sha ke ka me te ti cha be si si a hu na ra te bu te ra na ne samu a ju no do na. He me na ma pe mu policy ne ni, pe pi cha lo ba pa de na pe to be kui te pe le a pe he lo na ni, na ra ma, me me te ko, he? Pe Amarillo ko se le he to, San Antonio ko se le he to, che te shi pe na ma shi tho lo ko se le ni. Pe de Houston ko se le he to ko he ma. Si mi si ka la na pe he mi ni, ke sa pi cha lo ba ba to na pe to be kui te pe le a pe he lo na ni. Pa na ma, se ni enrollment period pe he na ma January to de March lak pu lo pu na klo na he. Ta na ye pe ko ba na ke ko me na ra. Ku ne ra pi cha lo na, pi cha lo na ra pe to be. Si mi si ka pe me ne pe si mi si ka ma. Pi cha lo ba to na pe to be kui to pe le pe he lo ni na ra. Se te ne mi bu de. Okay, oni he, dana ke ye chwa ke ru ne pi li se se ne pi order mai di FCP form na ko samu se pi order ta to ne pi order na na ke ma so na ke na back na already ke ni cho na ko form na da mo de miu da lua. Okay, pi lu ko wa se ne na ma form ma already be no na ko he sa du si samu si. Esi isu plosi puna ni tupa sadu ni sha hine mati te mori miu ke ye order mio robe pine robe ada sino ga be new member na na du ma lo wa le kawado ne he sadu sha ma to he. Esena pe lekha pa ku ne lo lo se na lekha lai to pe de mi na ko he. Mera ke lu pe Texas ke ye we to ba he o asi si pano ga pe ba pyo he Texas he te de ma pe si kuidu mera lu ID pe he mi na ko. Right, right, ma right. Si si a he no register tu we ba a chap kyau ka se o no klo si na ko he ba pe si pe de o ho lu da da pinera ro si na. Samo te me mai de form ma ne su cha lo na na ke ma ne su cha ve ta na ke ve a o ren ni lo de he ma de. Ma de hu, pi ne de miu du na ko ma ve su i le ko lo, ka re po ko an na ka le hu na, ma na de hu, lu i be te ve hu Austin si San Antonio re ve su, re ve lu to o se ve ki, he ma re po po le ve te ni ko he na, ve de ko ye po le ke ve o ko ra da yo he ma, te ru he chu he ve ba ve su cho po ni ve ko he. Ku ne lo lo se ve, ve to ma mi na ko he, ke ye se pe le kha lai to ke si si pia he de Texas te de ma si ID o ni lai to ma pe le kha lai to to pe he mi ke lu na ko. Oni sra va ma toro mo va pa kana si de a pasi ku to va de va he ke tin ne. Ma ke ya se ro le kha to si he na ma i te he me pe me ti cha na bui te pre to ni ro si he te klo na ma pu vai ma se plo mo na to ko ra. Ti ke ya se ba te ra si be di se nge si mi si ga pu ke ya se ra te mo te me va tu te mi te cheu na ma si be he di so ta plu va si be ni ba te si be pla me bu te na ma si to be si pia re si ti he te klo le kha to si he te klo cha ra i te be me ti cha na bui te pre to ko ra. A mo na se plo to kun kun ko ra si to be si pia ta te de ta pia de nge no ra a ke a pia ka be be a pia ka to be be si be he so ta lu lu kun ra. Si le kha si to be le kha pre de a to be ni ko ta da ba te a da ba na ra ba te a ba na ra ba te ni ma si be to be Si pia ta te si be so ta lu kun ko. Toro le kha to se te klaro. Te mo te mera ti tu te mi te te ma pe ke ya ma le ba na te pre to ni ro i ma pia se de pe ni pu te pre ro. Ba se die se ni ke tin ne ma chu to era te ne ta nyan ha kun te ki no me he. Ba samo toro hi bun ma ma che che ko ha ma ba. Ba ke ye se na le kha ba to hi ba le kha ga na na. Ba ke ye se na ba ano plase ano plase ano plase wa da na ba me me kha be le ma da te lu do le si le hi ma ma to nga ya ne to ma de ke ma ada se no song ti me hi bun ma ada to ba ada to ga to ba na ku ku ta na ba ada ke kha na ho ma da se le no no ku no ko ma da se le to ma da le da ba da ba do na ma da se da bun no ku a da da to ba ti ko ba ku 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 ka no kha ka no to ba ada to ga na so na he ti ko na ha to ba ka no kha ba a da da na ye da to o ye da ku da na ya bi da se kha lu to ba da da to pho do ba he no si cho ba na ma ada na ku no ma da se cho lu na ma ma da ko ri ki er ko na. Ki we shu de pune de che mi da ke ye shu de he we ga. De pun nung na situation de payment de sa chun no go he and off and off just for 1 year we no go he a miss we 2024 no we na de hi na ke ye na a miss 1 year, 2 year, 3 year oni. Una ko na ma pe be consider mi ga se de pe be da de ma ni 1250 na ma be da 1500 na. After more me a off ke 3 year, 4 year du ri lu no na ga ke ye la ba te be. O de hi ni he o de hi we chu de go me da chu de ba de ni na ma payment no sa chu no na ma e na ma off fe te na we a hi na he na de hi na ke ye off o na na so na o increase a du le go he. Ke ye a so to para pe cha so pya no na ma ye. A ye ne a na de hi ni me da pe so pe te ma se ne se ho pe pe si mi chwa si to to mo no ko he. Ne, kune na kia sa tala tu pra pe so pia psa zo lu ma re le ke le wa tani na ko. Pemena au ku mi tin ma re tana ma avisa ko, avisa pra esi pe pu ati tini u i ma cek ne na ki pra to tu he pili kui be he he pra esi na singi da ba to no ko pra ale tege ko pi tana no ko pra pe singi no na esi to na na na. Ara tana ma avi ma mo pu no ga he, asa ke no tana na e la ba avi san tana na au ku ke to tu na na pe de ni na pla be pe ko ma na ba a pe me sa na na be si ke ka se lo tana na na thon ne se le na me tha lo te do no na a ku ku ke be pi tana na na. Wa te pse ngi pra pe yo ra ka ke pe si mi si ka na he a ta pe ngi pa na pe to be yo ra ka po pa thon no klo ko. Ve si clarify de ki her ko na ma he te ve da ha de place ra du no re na ma hu e si ta ke de klo ma a si plo pa do ba de ta ke ma he de hu te ko he ra a ti na cho pia che me de ma ani ho ka pe se na pe to ko she ki si na a ta pu ve ku ra si ngi ko to he me ko a si plo pa ve e si ma si plo pa mi ga ve ma na ra te pe de kya hu pe, to ko she ki si ko na ra pe hi cho to do e si to e ma pe de ya ane che ga ba na ti ki che che no glo ko he ra ki da pe o a pla to pe de ke lu na ta thon na ya le ve pe da hi mi na e si ni na che mya ta mi te ve de ni ke se pe e si na ko ha mi te pe cho e si do che che no glo ko ba ra hu de ben de ni ho bo hu pe du hi na ra pre ku cha ga bo ba na ta na ba ra a te ni to ba de hu a di ku ko bo he ni ko ma a te ni to to ma pe be remind ka lu si ma o che che ma na pe ane chere pe remind ba lu to he da ni ho to a si plo pa ga ma na a da ni ho do a da si ni do to he ra pe cha de de re lu na de ke ye se u de thon na ya le mi na ha a ma to to ko ve de private ni mi na ba ra o ve so pya ke de de ko he ve hi cho te de group ku to ra a ta ga ve ti se si de se ma ni ni ko he ko no. Samuel Temiama, ma ani pe chande te si chene toni. Ana ma nema diku officer te pre ka ka. Toba ma da pre pe te ple tara ra ka ka ba. Ni ne he ne ma pe diku na re ba te ko ha, ma he, diku pla mu na ha. Pe to be da ka ne pe diku credit ki kini, ra ma ni ne he ma re ba, ma ne ra, ma hu da pu ni na he ne ma, se ne pu, ani pe da na ngan thong tu tu ana ha sa do ma he. Ra ma ana ma a su su to to wa pu na ha. Mui. Kia te de prema te na to thong nga si ni to e, Samuel. Kia te de prema te na to thong nga si hi no to e. $1,250 wa. Thong ni nga si ana. Hu na. Ra ke do kra te ki ba he ke ti na. Ne tama me puno he na ma bi a ke anu ke lu no ma ti ti he so plo re no te na ra te mo de me te na ku si da me pu i he tu ta te mi te che he na ma. Ite pe di pe si bai ma si la ka be si la ka be ra pe la ka pe si da tu i be pe si mi si ga ra pe em pe em mo tu si ke na si tu be to be di ba ke pe he ra si be pla ra lu ni he he so me puno si da si mi si ga si e di pe si mi si ga to. Bo ra si tio ko ki sa da ru ra si diau mi si mi si ga te yo te hi ni. Okay. Do mi na pe hi na ko he. Lo wa pe le ka ba ke si to he mana to ko he. Ke ye pyo he ka pe ba Texas ana he ma pe le ka ve. Mana pe kui do me ra ga lu ID. Make sure ese wo abe he oni ne ka pe ba Texas na pe he mina he. Pe le ka ba ke to pe he na ma ke de pineda rona te hi ni. Pineda rona te he. Pe ke sera klo pineda rona mu pre si ya he na si no pa ka no pe, pe ke mu pre ba si pa no te ka ve pe ve na na ma ana ka pe ke Texas ke ye mi na ko he. Si u ka du ve ba Texas ma singi singi lo ka du ve ke si pa no lo ka da he. To ba ke he se ka pe da klo de pineda ro he no pa se ka pa he pya pe benefit ana te he. Pa de pe ke le ngi la. Ese hu ata na na pe bi cha ta yua. Hu na ko he. Pe te a pe he na, ke da pe le ka ke se to pe he na ma pe ne da ru ngi ni. Ku ne lo lo se na pe o de o ko ke lu ko he. To he pe bi cha na ta yua ke lu ke a yua ke hu na. Ba pe he ke da ra ke na ma pe ten cha pe bi cha na ma te, a shi pi ka se ka he, a lili ka se ka pe, he ba pe teni nu ka se ba ko he, mana ku ne lo lo se na pe te ku ke. Mana ke ye da he u de Texas pi ne ku, a me he u a chi cha de Texas ku ve he ma pe le ka ba ve hu na ko he. E si pio he ne ne ba pe le ka te re he ma to. E se u sra du sha he da ba ne na pe open enrollment period ka ko he. To la ba di du, to la ba e si cha he ba na me phi lo na ba he no klam mi ka pe na ba la. Una ma pe si le ka to a su sha ka pe ta ra ni pe he mi na ko he ta pe le ka le to ma na e si he u ve ma ke si bi bi ko he kira he u ve Texas ma sha kira pe me pa mu ka se he ma pe le ka ve ko. Mi na ni ve si lo wa le ka to hu na ma na to ko he. Ne te re ve si lo pli he. Ma va le hi na u na ma u singi na to kam na ra ba e de te me tha no ko ma ye ba te hi na ma he bia le cha ku na pi ke yo ba ti ku na kam na tu ku o ku na ho ya lo ku na ka le cha te de su e si ku na ho ye pe ngi de e si na ho ma. E si u to de hi de ma wa che ku na ka de ma da ko hi na ma le cha le ke hi na ma se ki ve ngi de to se ki e si ngi to ku na ho a da ko be ku ne ba na ka la ana ho da de le sa le me hi na ma o na to ka ha na da he ba ta hi ngi ba ku na ho da de da da le na le ku na ho da de North Carolina ku na ha ya ka de hi ku na ka ha na ho da na ke ma ke ye lo ku na ka na da da to nya ku na ka o bo te se ba na ha da ku na ka na da cha do na da to ku na ka da ku na da ka cha da ku na ho da ma e si da ka cha sa pa da cha pa si ngi le to ku na ni la ana ho da na ke ma da sa ka ku na ho ba da bi si ngi le ba to hi na ma bi de su te so ma te de plo de de mu se po sa po de o ta le po sa po no ba ka la ana ho da ku na na ho da u me ku na ho da bo na se de su ta ve ki na ni. Hi me te pe DEEKU aplo mu pe sha lo, hi ma pe ko kone ma, ani ve ko he manya, a che na ma, anya che de ki pe ki mite de ki na ke yen singi na pe pla, na lo ta pe pla, u singi me na ko he. Pe ko kone ma, de puni ve manya, a cha chi ma, de puna, pa ilan de ki ko. The more me si ko ka se ni na ne mi bi mi ta ka se ka announcement ko mi ta announcement bi chu lu shi we e si representative na ko na ni ma de do shu pu ma ani hu pa ka tu na he the more mi u okay ko ka se pi lo bo tu se lu ma pe mi ta ka se ka announcement ma a re le ke ti ni mi na he. Ba se he be ga de ki he kya se do po pre he. Te bu te re be sra sra mu si lo pli. DEEKU pesi na he da akoluna teki kunya na ma pe dia u si mi si ka mi chuchu na ma au lo pli ba pre de sra ni sha u le na he me u te na boro pu de pano he de pe me ke sa na he na ma de pe do pe so de he na ma pe to remind lo de ki ko le he du pre se di ma u di ve pu de va u forward na ma a i plo jo to ma kana pa te na na ye he na ma ko ve ko pra di cho u na ma u na ko ha. Ra ye ma se ya te ta mu to ku na ha ye ma dia te su lo ma to ra pe be remind ti ti u na ve na de ke ma se he na ku ku po u na de ki ra te ne su ta me ko ha. A me te ra de va u na ma de forward ra te chi ka de se te ro na ma u e lo. Va remind chi lo pli ve si ve u kwai sa ru ni si be di o pa ni be be na ma da me u na ni. No so ye ve ni u pre po me bi si to pia pia ta ta pio a re u na ra va he si u na ra a chi ka de se te ro na ma de va u na ma su lu nya hi ma u ka ha. Ra a di ka pe me te pie te me te he na ma pe me pe mi pe chi ni le du tia tu tia ni. A di ka ma pe ke ya na te plo te chi ni pe dia to na na bo ro ya chi be ya ro ko lu pe na pe kwa pe ke pre to ko ha. Ra pe se ni o na bo ro po ma po le ki ya po wo pu na ri che he. Ra ki se na pu sra du sha re he pa no na ma pe he u to lu de sa ni o na 2014 na ha 14, 15 na ma ka ya si ta to ro pe pi sa na we ro ku kya lu na ma u he. Pe u ku kya pe sa kre lu ro pe ku no sa na ma u no ro lu ai lu a do lu mu lu ai mu lu a do lu na ma pe u ku go u no go ha. Ro ta mo te me ta na ku ro pe ru lo kya a lu pa na ma pe be ko be sha ve si mi si ka ne te ma u lo pre u no no bo ro. He shu tap lu adika me pe twa domu dope de pe ki he shu ke pe dobu shu pu na ma ashe nyi bra ko liwa te ni mi un ha. Koro ti diatona, na be angi pu no e ma, a ye po ngi ro si sa ko hia pu no e ma sa ngi ko i ko ni. Anama pe kre kong kho de te hu ko he. Anama da assign no ne da ma enrollment period da le, pe le tui no ne si se na de ko, pu ta la bai to da to la bai lo na de ko ma to ko he. Oni no si ko da si te di se ya ko ni na ma asu na to ko na le be te si po wek ya se he na ma si le to te ru na ma u du si ngi to he na ma pya se ngi si pa pu de pe la te da, ku kaya ka si pa de pre ma ale a ba be na ngi de to mi da si da ko ni ko ne ne he na ma si di te di ni ko ne ne ma, ya le de si ngi ko na le la ta pre te mi ti ko no ko. Se de samu hi na me ko da ku ne na ya da sa bu de pre ne na ma lu na po bu do he ba la hi che de to na he de ke ja twa de ba na ma lu na ma pe ku ti le na ma che de to na ko na pe kui ne no ma rele ke wete de pre me ta me na he. To ba wasi si de yu me samu to kora. Ki ba ba na pe ke ye bu se to nyo na ke ye la ba ba ne a plano ko to de ke do re na ke asi no plus se ke se ne no ma si ka che ma a i ve hu de bu ne ma de a si asi hi na me ki he ke lu da na na ma. A to to ne nga se una ko he, ibu na ko we ko no mo mi e si pa do si ka na hi bia bu ma na ko he. Sa sia hi na si hi chu da pu pi ma le ki ba hi chu da tu la le na lo ke la bi bi sa kui se he, una na si hi chu da pu ba de bi. Okay. Yo de na bi lo ko de kya na ma se na un do pu chu ma mu le ke si a ta plu le pu ke si ke. Pe DEEKU na ma, DEEKU da ta be cha na o ni, ra pwan na na ma he me te pe cha poro ma ve pya the de DEEKU te me da va pha bi ko ba pe ko ta lai pe cha to ke ve me bi ko na go he. A ma ne ra na ma hu ba cha na la bai se ba u sta ba ra a te pe cha por ba ve pya the de ve ma na da na ra cha na la bai te de lai do ku la bai ku kya ki da ve pya the de DEEKU te ku ba o jo sa cha ta he ke pu sa se na hu de se so se lui si pa he ma DEEKU bi cha o ba da ba do ke na go ko he ra. Te taka kiana ma be pano bi go na ma de DEEKU bi cha no go ma na ada na na ma. Se kida hu ada na ko po ba no da na be ko po go ye mi na da klo he ne na ma. Se na hi bia no go he pe DEEKU bi cha a yi po na o ko ve da. Pe ko ko pe to ko pa ra pe o pe ro me ba pe ko no cho na ma. A che da to e hu no da klo na go he, be po bui go po sa hu no da klo na go he be da pre ve si cho sing yi na go he. Pe ya tu ya re me ke pe ta pu ke pu ngi ma ni sok la va ni ni ne he ni ma da ma da pe DEEKU plo mu a ngi le ran be na a tap le be ha ngi le me be ha ngi be na te pya te me na ra pe de te chua pa pu pu nu pe sa ma se te mya he na ra. Ni pe no no te ple ni na ko ki me pu na to ni na ma pe to be ko te ple ma, ko te ple ha ko ha na ra ku ne na ra ma, ku e te pre te ne he ne ma ku ne na pop pe cha pa to a ke he ne he ne ma, ma pe ko he me ka me to pho na me te he ra, da ra ki ra pe me chua thwa na he te ke da pe office te he ni, te ne te me che ko ha ku a kya ra se ne pe pha bi be ka hu na ni ra a lon ke la na pa pe tha phu ke phu ni ru to ka, ku ne na ra ma pe to be ko kala tiga da pe tha phu ke phu ngi te ke tha phu ke phu ot kya te te ne un klok a han stop ra ma. Ku ne na se la bai se ta la bai se na la bai lo pa so le ke le ke phu na de klon ra, ru he na ma a le o le he na ma no ne to ni ha ra ma ke na de, ke no be tho pa da si mi si ka ku o we we phu na klon ra di ga we pe be he be se lu ngo te mu phu na klon we ko han na ba ra ma phu san du, ni sha ki na de ta be be ngo te mu phu na ba ra, ma me te pe noi se lo lu ngo na he na ma re, pe shi no ne da pe da phu sho ku le ni da to, ba te ne phu na klok a han ra ta na na, pe pyak la ti me da phu sho phu ne lo pe de no pe da noi to he to pe da noi we pa we ka to mo me ki na de lo he am ne ra pe da noi to mo phu na he ra. Ni ne hene ma, ma pe de o da DEEKU pi sar kya hene ma, ma we huna de klang ni de ple we wa ma ne ra ma me de ba a re che ka ne da pe simi sika una dure che pa ve re kui che ka pa ve he ne ne ma pe to be ko kala ti me da pe tabu ke put ke ana he pun lo na sa do na sa do de ta pe ngo te mung para na para sene pe bit noi sela lo na he ne he ne ma me te re va kale. Oni, o ka ta hina ato to be va ve ti pre ni he ne u de si le ti ti ni le ma si ti ni mi u te mi da ma be a yua na ko so du a yua tu a ta na lo ni a ke re yua nya lo wa pi pa no si ma mi ve ma di, pi treasure hi ne me ko de ta kya na he ne a na yi pu me lo de ko he ne a ta na O ya wa yua wa so li na he ya ya wa so li ba pi mi no te ke le wa pi mi me ko he risk da re o ne ta lo na to ma pi mi ma a re ve ko ve ti ni mi ne ko he mi da hi si ne sa pa ma ma pe pe ni ho ga do so pu ti hi na ri ja ko ro pe li ma bang ya bang ya ana ma mi ti na pe se ne, sa du si hi na ko pe si mi si ka ve ko he da lo ma pe ko ri pe pe hi to de si mi si ka ku pe mi na to po to na ta kya na ro ko pe mi me ma a re ve ke ve ti ti ni ve ti me tho mi na ko ne a de bu ni na ma sa li hi ne da mo re me pe mi pe ko he ni na ma ke si do mi ta me pe announcement na a hi mi hu na he, ko na ma ve si remind ka sa du si ki ki ko he da mo da me okay ko ta ple he ni sa ko ga ne he na ma, pe o ka thao ma pe secretary ma pe bara thio ki si do mi me video clip de mi ni na mi ni o he i bi ta me ba pe share no lo po me de ma pe di ku page ku ne de, group ku na mi ve hi mi ngo he de we. Te te ni ma pe Ese ku sra si hede mene na ko he pe ko pu ma re ve ki he. Sera ve ni da me pu ga si ma sra du da ro mio si he na. He bi da chwa pe a he mi na ve ko. E si pe ko ni to e si he na to ko he. Mi na na ma si to bo tu ve ki ve te ni na. Ma na ve te ni na sra sha shu dedu na pe me he to a ngu nge na u he ti la da re to he. Ve si nge to ke shu de ve ma ve he mi du ba te si nge to to. Ve te ni na pnya shi lu ve te ni mi na ko he. Okay, pa ve pa pho na pe ko ma pe da lu che so li he. Ku ne na pe da lu che ba ti ba ti so li ve o. Ba so li to ba to ba ne ne ba pe ko pu ko se ha o. Mi u ti ko he. A pnya shi lu mi na pe ko ku ne ba pa a to la le to a to na to pe ko to mu pa ve ba pe he pe ko pu kya se hu ne ne na ma shi shi ke da ro na a he te se ko a he te te ji hu no klo si ko he ve de ve te ni ve mi ve te ni bi yo mi ga na ko he ma na pe si ka u na pe ko pa pe he mi to hu na ku kya ma in to ba sa du da ro si na to bo tu ve ma ko ko ma re ve ke. Pe de ke to ne emergency na me sa du ma ru pop pip to ha na he he. Ni ne ne ma pu ni. Da pe di ku a plo mu na kya na ru no na ma ano, da FCP ku te pa te ple ka 10 percent si pun klok ha. 5 percent da ma si di ni si pun klok ha. Tho bra ma pe me pu ko ka ne he ne da ma pu pe lo pu ka pa ma pe te business partner da, si me chwa po ka pe na klona ni. Da da na ni. Wa te ne pe ki me pe he ngi, pu na he na ma te ne ma pe da pe pa no be po me te na ma da 10 percent o, 5 percent na si di ngi si o te te na ha la la ma 15 percent bia na. Ba pe kwe ba mo te ka lu ka di ku yo ba da la sa na ma, ma pe, ba na ma pe me e ka service ki, pe he ga no klok ha. Pe service na ma pe de no pwa che ka. Da a premier na ma pe, da ye la ka lo top ra, da pe di ku ngi na ma, de, pe de di ku de refer chwa pe a lo ma ki ya si clients, de he ka si ne na ma sina pe de no chwa ka di ku ma 25 percent si cha ba na ni. Na, top a ve ma pe pa ka ka ha. Pe pa ka ka. Ra ni ne he na ma ma me de, pu pe a fu te si na ka sa de ni sha ra ma pu pe director si be to ma na pu pe o ta si be ba na ke ma a te na ple na le to ka le ma na ra. Po sa ra pe to be pretty ke ne che ba du ba ni so do ma ta ne da ni na ra sa na pu okay ku ne na ma si a ku kya ra ma si he a pe chwa ka ma pu va mi tax, te kya ro, a se a pe chwa ka e khu kya, ku ne na ma da si khu kya ro, ka no sa da pe di ku pla mu na ma, 4000 ni 5000 ni po sa no ka he, no ra sa ne pu e si, na ma te pe la ka no chwa ka pu na ni, no ra, tu ra ma, me te, te cha te ki ki ya ka no chwa ka phun na a khu kya ra pe pha the chwa be bya ba phun na ni ni na pe tok be ku de play nya lu thwa ni sa do. Ke picha na ne ke picha ma pe su dwa de di ku ba ko ma de le ko ma se ni me de me ne da la ma su thwa da la me che ba su thwa te na. Ria be ko mui. Tu plo. Su he ma ni ve ma na ra ve si kui te mi chwa de sa ra de, du bu re ke re pe pe ve ta ra he de ki de kya na ba de FCP de kya ba ve pe de pa no ko to ma ve mi lo na ko ma ve ho plo no ku shi lu he ni. Ba na he o ve te check in na CV na ve he ta ba FCP na di ku pi sha na un no to lo lo ba check in na CV go ba na bi ta ra no na bi ra shi shi te ta ko de a close bu sa me go ko ba ra ki i te da no ko po ba na ba pa he ma check in na CV go na twa ke so mu te ma ve ve si ngi twa ko he ma si pu ke de re. O ve te ni ma mi mi da ta me spreadsheet do ko wa hi mi na ve ke sa du sha ma su su he pe mi ma ke na spreadsheet no go na go he mi da a lo show shet a ve te ni ma hi mi na ve he sa mo. Po sa se da hu pi sha he hi bia ke i ni na pi sha na a da mi su he su he na re a ne pya chwa du ve se yi hu no go ba ra pi sha de a no de check ye ko go be se vi ne bi re a re u ba te ma ne pu ma ga de be ve de ki i ta ra de kya go he he ma ve a se na hu a sho pa ve ni do pi sha na a de ku ma ba a de ku ma ba ve lo mi i ta la pa se yi to ve de pre ve te ni mi ne go he ra Te ki i su he pi sha te se yi ne go ne no hu e si she to he be be e si pi sha su he ba te ba te ne be a ne pu ma chwa ve ta ra to ba ne che me de be ve de ba ku no klo ne go he. O ni a ni me ba be pu cham ni na be si su he a ki ne go he DEEKU ngi ma DEEKU ngi, ki e ngi ma ki e ngi se ke si do ra pa ne ma me mo da le no no go he mi no tu ma a she le ka pe ngi ngi no no go he. Pe be ni si su he ma ki e o ki e ma ki e ngi ma ki e ngi, DEEKU ngi ma DEEKU ngi no go mi da pe me ne pe si ngi te re cho go cho ma si su he si de pa ne discretion de che no ma, ma DEEKU ngi o FCP ngi o ki e ngi pe Pilo sette go wasa si te pre a chi se ya kolo na a ye ni he. To mo de mi si su he bo sa hi bia rona si su he ti ri ma ki ingi ma ki ingi na ni hi ne na ma okay, pe de pe ora kya ma pe responsible ma pe mi de pe te mi na ga he. Ara kun ma ma ti ru kya te na ma ra ge ye de hin ma kwe o e lu ne kwe e do ba o me me ta me te ba ra ta kya na ho ma pla mi ta su no ta te mal ba ga tho ba o wa vi na ba. A ka ke ru tha kia he kya bra ka ke ru me kia no ka ka he. Tho ba u mi ru kya na ma pla ma ve. A chau te cha ra ve pla ma ve ki ve pla ro ve ku ke ve le chu va hin ne tho ba. Ne mo me a sa ne ma vi cha ne bin ni he. Pla ka tho ba. A vi cha bin ni ma na vi na u va u me ri ka ku ba tho ba. A ti cha ke do ta ki ru he no pla ma. Ta ni ma ma le ka lu te ma le ka ba to no ku ka. Sati ne hi kuna ma pyo ke de thaki ro ma ne hi pa de pi ne ro ne hi ve de thaki ro he. De pi ne ro ma de thaki ro ne. Oh, okay. Sa ha ma a mi na vi na ba okay lo hi pi ma hi ro ba na ma ve. Sa ko ro ki na ve me ta no lo ko to ve ta ha si no ko ma. A wa du ra mi na ve kwe ke lo ma na ta cha na to ro no pla ke nge na na sa na he to ba okay ke lo ba. A vina chop lia mi de ki klo de me de ka ma ro. De me ki go. De ta ki go thu go. Thu a he kya bo ra. A sing ina do na mi na pla no go. Ma mi me pla do ina ma le chu le chu ka no go. Me pla ma de na ma mi a sa ba na ru be pya de no go. Thu ba ke a au du me ri ka na chop te ma cha ra ve ni ro ma na. A ka ke de cho ke de ta ki klo ba a pla ma pa ba na ma. A ta te di ki ve ni hu me na ba sing ya ti to ku ra. A chu de ya si ni. De policy gu ma ba ve ti me ta di sing ya policy gu ma u du ke he sa du sha du ku a ne li pye ke lu do mo mi ne sen ne hi de du na go na. A ve ti ti ni na ma be ku la ki na ra mi de che de che na ma bi proof be my death certificate na ma ni go na mu ana ra kya na ma ti hi na ma. Sen ne sa du sha hi na go ye si di ri ma hi le hu mi na u ni he. U na u ba. Ana do ku na ma bi i pi bi no na lu ru po ru to ki da u de policy gu ma u du tu ge ve ti ni ne ma ve pa po de si ni du na he. Na do mo de me u da pri he ni ma da si sa du sha pye ke he ma pye ke lo family ma do pye ke a hi ve tu ma ki chop pa ke na pri mi ve go he. Uno ba ve ti si ni ma me na ni. Tükü ma si pu ma pu ba de prenero ba si na nga da ru hen ma van wa bui ke dua ko si da me si da die ba hen ma no sa tue ma si be pi si pe ya be de na si da me pi pi ta ke da ka lu de pre ma si le pre si da mia va mi se de pre hen ma ta pe ya de nge hen ma si be me lo ko pu nu pu pre ko ra. Adiga ma si be me pi pi ta ta re lo ka de pre pu no hen. Ba de pre me ti ni. Tuma na sa tuen ma a hea de kie na ma a tu tia te tia te se e de pe ngi pa ko i te. Ade asati ma da apremo na apremo na ma a one na balu to ha ma na de ra a twa ke ona na ma apre pla bi sa na de pre ni ra asi ni bi sa na ma ma na ni. Te ke na ma apre pla na ha ra ma adika me ma okay abi pya ta ne diko. Ma he akina de si da pe he ngi he ne ne ma okay ne si tho o na ma okay ne pya ta ne de. Akina de prove be ma le sa a te ze ke he ra ani a de prove be to he ra pe de ku ni be ni be sa na. Phun lo ka he ne a pe ni ma mi a not ko ze to wa a pla ka na de ye ma na ri be phun lo ka he ko sa. Nra ani ani nga tho phun lo ka he nra pu te pre te ne na ne ma ada be hangi mani we, mani ra, nama mane be sen ho pe ba America te hewe na ha, asane de rete ke mite a pe kui gulu a he, pe kui gulu Pe no phi gulu fa si hu na he ra pe ade me be to he ra pe da ba to na ko an ani to. Di ka ba pia be pro na ha. Hu na we ba te ni ko ka pu te pre te ne ne ni ma. Asida be hangi ni we. Mane era aso pia pa kui ni da ma pre da pre a te ni ko ka ha. Mane a bile teng ni to ka. Da chura pluma re na. Re ta kya me thari ni le kyo do na me tha e me na ba. Mane, ta pe ko de che na re ha de asina. Ani ha, kulura tama si hi popo si mi da ka. Hi la jan na sa mo sa pina ha. Kulura tama hi bi te re lo si si pya ka si a ke si ti ni da ka pe DEEKU a si a we be Kula bana seshi ye sabe kuni nai Central Standard Time na he na pisano chake di kipi upoke ya. Topa ma de pundung na pi pigri me pi le to kina ba we ti me thana alu duna utuku na ku go he pi ri ko he ngi ma ma pi de botu lo lu aku kiana. De pe DEEKU officer ku te prepare na kesi do pe mi te me show clip video ru ku wa pe mi ta announcement pe li ko ka sen na hi ba pe share te ka se de page ku na ma a re pe pe pa ke he to ba ma, okay, na mo de mi ko ka se na na ma ve su de to sa mu ti me de bu na phone na ma a older ti hi ma no i ra na ti hi he to mo ti mi wa pu pi to na ma isu he prega se pi pi su po si pa no to na go he ma be pi me ya te ka pi be aku na te hi na go he. To ma ta pri he nye pi met DEEKU pi DEEKU apa si na ma de ta ka kya bi ku ne bi na a sho ma sho we na ya sho ro da ku se a sho ro da ku se se ne se du sha te hi bi ta de te DEEKU pwe de le ma de fo wa na go he. Ta pri he nye pi pro pi chu po le me lu ne pi mi mi ku ne na go he pi pro pi chu po ro me lu pi de nu sho pu me pi effort to mo pi mu pi ri che te sho sho ga se pi si te da ku le pi hu na ma na go he te te u ga se ga de ku mi ti ma me te tu te twa ti che lo lo ga se pi do su ana ma ve hi to lo de mi pui na go he DEEKU pui bi pui ti bi National Day bi de mo de mi u ata na na ma pu me lo ve ha ne ve hi ku ne ma hi san no ata na ni na go he pi mi pui che che ma pi ke si do pi po lo ga se me lu wa pi mi re re ga se me pui du na ma re tu ve si isu tapu ga mai di mayor si representative si bon lo ni ha. Oni pe te mi ti de ha pe are ne pe ni a cho ne pe ni to ma che pe ni ho pe ni da pe si ni na de ha pe mya wi ga sa ga pe ne pe do so pu pa ono lo na ga ha lo du lo ku na ma pe me ko ga se na ku na ma yi ti ne ha na na ma o po me te video na sa ba bo te na ma pe sa ko ga se pa ono lo na deadline na ma pe de sa de November lo ono lo na ha ki do si ko ra pu ma si ko tu ra ma re so so ono lo na ha. Oni te bu lo pri ni.